สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ 6 5 เดือน 2025 ผู้ข้าได้ออกจากเวียงเมืองลา ไปถึงเวียงเจียงตุง ก่อนอื่นก็แวะซื้อข้าวซาลาเปากินจอมตาง มาถึงวัดเจียงยืน แล้วก็หันศรัทธาเปิ้น ตึกตาสีกำแพงเนาะ พระลับพระวัดว่า วัดหลวง วัดหลวงเจียงยืนหือสวยงาม ในโอกาสที่สมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า เจริญอายุวัฒนมงคล 100 ปี ว่าเป็นพระการชนิ หลังจากนั้น เวลาประมาณมา 8 โมงค่ะ ก็ เตียวไปสู่ตาขี้เหล็กนะ ไปสู่ตาขี้เหล็กแล้วนะ ก็ไปเฮ็ดบัตรผ่านแดนตามกฎหมายบ้านเมือง แล้วก็จึงเหมาเอาตุ๊กๆ สี่ล้อนะ ข้ามไปฝั่งไทย อันนี้ให้ข้ามไปฝั่งไทยค่ะ ข้ามไปฝั่งไทย ที่ไปเอาหนังสือสวดมนต์ ที่สมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้าได้สั่งไว้ เมื่อไปถึงโฮงพิมพ์ก็ตักตาย อู้จ๋าผ่าใสกับเจ้าของโฮงพิมพ์นะ ที่อยู่ภายแม่สายนั่น ภายเมืองไทย จังหวัดเชียงรายนะ ได้ แล้วก็ได้ฮับเอาหนังสือสวดมนต์แปลนะ เจ้าของก็ใจดีใจงาม ฮับต้อนอย่างดี แล้วก็ให้พนักงานมาต่อของใส่รถ ใส่รถแล้วก็ปอกไปค่ะ ปอกมา แล้วก็ข้าม ด่านข้ามแดน แล้วก็มาถึงตาขี้เหล็กนี่ค่ะ แล้วก็เอาหนังสือนี่ต่อใส่รถ หนังสือนี่มีตังเซิงอยู่ 1,000 ปาย 60 หน่วยนะ อัน 60 หน่วยนี่เจ้าของโฮงพิมพ์นำมาถวาย ค่ะ แล้วก็เมื่อใส่รถเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีงาม แล้วก็เจ้ากันขับรถออกจากตาขี้เหล็กมา กินข้าวนี่ก็ประมาณ 4 โมงแล้วค่ะ ระหว่างตางก็มืดค่ำแล้วค่ะ มืดค่ำแล้วค่ะ เตียวตางมาลอยๆ ค่ะ อำแดดอำกลาง มาลอยๆ ไขหืบแตน ในวันเกิด ฉลองอายุวัฒนมงคลของสมเด็จอาชญาธรรม วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 นี่ค่ะ กลางคืนได้นอนตางคืนหนึ่ง นอนกลางตางคืนหนึ่งค่ะ แล้วก็เช้ามาก็ออกมา ออกมาสู่เมืองเจียงตุง ออกมาสู่เมืองเจียงตุง นะ อันนี้มาถึงเจียงตุงแล้วครับ ออกมาถึงเจียงตุงแล้ว เวียงเมืองเจียงตุงยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ อันนี้เข้ามาเจียงตุงแล้วครับนะ ออกมาเจียงตุงขึ้นเมืองเก่าครับ แล้วก็มาถึงที่วัดพระเจ้าหลวงนะ เข้ามาถึงวัดเจียงยืนครับ ออกมาถึงวัดเจียงยืนเมืองเก่า อันนี้เป็นวันที่ 7 5 เดือน 2025 ค่ะ ในอันนี้เป็นปางที่พระสังฆะเจ้า ครูบาสามกลาง และพระสังฆะเจียงตุง เขาเจ้าได้จัดเนี่ยเรียบร้อยดีงาม หนังสือก็พามาถึงที่วัดหลวงเจียงยืน เพื่อจักนำไป ถวายสมเด็จอาชญาธรรมค่ะ อันนี้ก็ตัวกันมา พอมาตอง อันนี้เป็นครูบาสามกลาง ตานเจ้าก็เป็นเจ้าตานะ หอมติบหอมตาน 30,000 บาทเนี่ย หรือเช่นนั้นก็คณะสังฆะเจ้าทั้งหลาย ปวงศรัทธาทั้งหลายได้ฮู้ได้ยิน ก็จกกันมาติ บมาตาน ตามเจตนาของไผ ก่อนจักตานก็จมกันถ่ายรูปพร้อมเปลี่ยนกันครับ เป็นที่ระลึก เป็นที่จำหมายไว้ มีตานเจ้าสิทธิแสง รองเจ้าอาวาสวัดหลวงเจียงยืนครับ ตัวข้าก็มาสำแดงบอกกล่าวถึงการพิมพ์หนังสือนี่ 100 เล่ม 1,000 เล่ม 1,000 เล่ม 1,000 เล่ม อีกที่เมืองไทย แล้วก็แท่ง 60 เล่มนะ เจ้าของเงินพิมพ์ เอามาถวายตานเพิ่มเติมแท่งครับ เมื่อจัดตี้จัดตางของพระภิกขุสามเณรเขาเจ้า มาเรียบร้อยดีงาม เอาเจ้ากัน อันนี้ก็ครูบาสามกลางครับ ต้านเจ้าเป็นพระครูบาได้กำจูใจแถม การอีกปอบสวดมนต์แปลปอบนี้ 30,000 บาทครับ โดยเช่นนั้น เขาเจ้าข้าทั้งหลายก็จูกันหอมติดหอมตาน เพื่อมันพอได้ตามจำนวนที่ต้องการ พิมพ์นั้น อันนี้รูปสมเด็จอาจารย์ธรรมพระเจ้านะ แล้วก็มาอ่านต้องนะ มาอ่านจำต้อง อ่านสำนวน ฟังสำนวนมันก็พอใจ๋หลายอยู่ มันหลายก็น้อยกันเนาะ ครูบาสามกลางก็มาอ่าน เมื่ออ่านแล้วก็โจกัน แห่ขบวนยกหนังสือ จักไปถวายสมเด็จอาจารย์ธรรมพระเจ้า วัดหลวงเจียงยืนค่ะ ข้าเขาก็โจกัน พร้อมเพรียงกันนะ ยกหนังสือ เป็นขบวนเข้าไป เป็นแถว เป็นแนว เข้าไป มีครูบาสามกลาง ต้านเจ้าเป็นก๊กเป็นเกล้าเป็นประธาน ตามโดยพระมหาจอม ตามโดยสิทธิแสง แล้วก็ตามโดยพระคณะสังฆะในเจียงตุงและในเมืองลาตังเสงเนาะ เจ้ากันเข้ามาไหว้มาสาสมเด็จเศรษฐะอัครราชาอาจารย์ธรรมพระเจ้า ในวันที่ต้านเจ้าจักเจริญอายุวัฒนะมังคละแปด มังคละ วรรษา 80 อายุหนึ่งปากปี๋เต็มค่ะ มีพ่อแม่ศรัทธาตังหลายได้มาติดมาตาน มาสำแดงความเยื่อมอกเยื่อมใจ๋ต่อต้านเจ้านะ เมื่อแล้วก็สืบนั้นก็ครูบาสามกลางก็นำเอา พระภิกขุสามเณรเจ้าพร้อมโดยพระมหาจอม ได้ไปน้อมถวายหนังสือ 1,000 เล่ม ปาย 60 หน่วยครับ 1,000 หน่วย 1,000 หน่วย ปาย 60 หน่วย แล้วก็ข้าเขา พระครูบาก็เยื่อมใจ๋ ข้าเขาก็เยื่อมใจ๋ เนาะ สมเด็จอาจารย์ธรรมพระเจ้าก็ปันลาภปันปอนปันโจคปันลาภ เพื่อมีตี้ข้าอายุมั่นแก่น ต้านใดก็ดี ผู้ใดก็ดี ได้มาหอมติดหอมตานสร้างปรับอักขระหนังสือ สวดมนต์แป๋วันนี้ ก็ไม่พอจะเตรียมมังคละตันแป๋ นานาต ่างๆแป๋ ก็ขอให้ได้โจนกัน ได้ฮับกุศลนาบุญพร้อมเพรียงกันเสียงๆว่า เสียงๆ ตี้อยู่ใก้ก็ดี ตี้อยู่ไก๋ก็ดี ไผได้พ่อได้ต้อง ได้ฮู้ได้หัน วิดีโอปอดอ่อนตอนนี้ก็ขอให้ได้โจนกันอยู่ดีกินหวาน ได้มาติดมาตานก็ขอให้ได้โจนกันอยู่ดีกินหวาน วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 นี้ก็จักเอาปอบ สมเด็จอาจารย์ธรรมพระเจ้าก็จักเอาปอบนี้แจกจ่ายถวายตามหอวัดต่างๆ ประมาณสี่ปากปาย ประมาณ 40 50 หอวัดนี่ค่ะ สี่ปากปาย 40 50 หอวัดนี่ค่ะ แล้วก็เหลือเท่านั้นก็จักแจกจ่ายถวายตานปันหื้อพ่อแม่ศรัทธาตังหลายค่ะ อันนี้เป๋นเมื่อตานแล้วก็มาพอมาต้องในวัดราชทานหลวงเจียงยืน อันนี้เป๋นกุฏิสร้างใหม่ ห้องฉันสร้างใหม่ค่ะ อันนี้ แล้วก็เหลือเท่านั้นค่ะ ก็เหลือแท่งสี่ปากนี่ สี่ปากไป 50 40 หน่วยนี่ เอามาตี้วัดป่าแดงเปื้อจักจัดใส่ในชุดสังฆทาน อันจักถวายแก่พระภิกขุสังฆะเจ้าตังหลาย แล้วก็มาวางไว้ในพระวิหารป่าแดงนี่ค่ะ อันนี้เป๋นข้อฮู้ข้อตาน ข้อติ๊บข้อตาน ตี้เฮาเจ้าข้าได้ฮั่งแหนไว้นี่ค่ะ นะ เรียบร้อยดีงาม หมดจดใสแจ่มแจ้งค่ะ แล้วก็ นะ อันนี้ก็เป๋นในวัดพระวิหารวัดป่าแดง หนังสืออันจักติดตานก็จะมาใส่นี่ เมื่อเรียบ